Junelxa más, ex wuxhtaq ex wanab', chi waq' jawil hek'ul, yujtol hoq apnoq pax tiempo yet hoqon kuywoq yib'antoq kotema mitx'b'il okoq: La doctrina de Cristo. A cham John MacArthur xhi cham, yel xak'al xiwil versículo chi alon yul tx'an Biblia tol chi alonteq tol Cristo Dios toni. Y a cham cheqb'ej Komam Dios tu' yel watx' tol chi kokuyu', chi jojtaqnej okoq tzetb'il yayji Kokolomal Jesucristo, yet watx' chi aj kan kokamk'ulal, yet watx' chi aj kan kotzalojk'ulal, chi aj k'apax kan tzet chi yun jok ayilal sataq Komam Dios. A yin kokuyb'anil ti' chi yochon k'ul hoqon kuywoq yib'antoq la deidad de Cristo. A yet chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios b'ay tx'an Biblia, b'ay Salmo 110:1. A Jehová max alon b'ay cham Jajawil: Ayan chotan b'ay hin watx' q'ab' ti', masantak'al hoq wa'kan ok heb' ajk'ul oken b'atxlub'oq haqan, xhi Jehová. A yin castilla xhi: Jehová dijo a mi Señor: Siéntate a mi diestra hasta que ponga a tus enemigos por estrado de tus pies. Y a yet chi jilon q'anej Komam Dios b'ay Miqueas capítulo 5, versículo 2, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la. B'ay Miqueas capítulo 5, versículo 2, xhi: Chi yalon Jehová axka ti': A pax konob' Belén Efrata, kaxk'al yalix xol konob'laq yul yet Judá, palta a b'ay tu' hoq tit jun yajaw hoq wahok yin yajawilal yib'an hin konob' Israel, hoq tit yin jun inatilej tol ayk'alta' yettax payxa, ayk'alta' yettax yichb'anil, xhi cham. Ex wuxhtaq ex wanab', a yet chi jawten juntzan versículos ti', chon q'anjab'toq yib'an predicciones divinas. A yet chon q'anjab' yib'an predicciones divinas, tol ay juntzan q'anej ti' alb'il kan yul tx'an Antiguo Testamento. A kaw wal Komam Dios q'anjab'naq kan yul tx'an Antiguo Testamento. A yet chi kam jab'eni, xhi: Ayan chotan b'ay hin watx' q'ab' ti', masantak'al hoq wa'kan ok heb' ajk'ul yalan iqb'ej. Luego a yet chi kam jilon tzet yetal chi yala', xhi yin castilla: Y sus salidas son desde el principio, desde los días de la eternidad, xhi b'ay Miqueas 5:2. Miman yelapnoq chi jojtaqnej xin a jun is yiqb'ej Kokolomal Jesucristo, tutun a yet chon q'anjab' yib'antoq deidad de Cristo, chi jal ayon creyente on ti', ayon tol chi ja'ok kok'ul yin Komam Dios ti', ayon tol chi jaq' servil Komam Dios ti', chi jal axka ti': A Cristo Dios toni. A yet chi jab'en tzet chi yal tx'an Antiguo Testamento, xhi: Y sus salidas son desde el principio, desde los días de la eternidad. A jun iqb'ej b'ay Kokolomal Jesucristo, tutun tol alb'il kan yul tx'an Antiguo Testamento. A juntzan q'anej chi jab' ti', maj allay kan yin junoq semana, junoq 2 meses, 5 meses, junoq ab'il, sino que según kokuyb'anil max ek'kan eloq, max jala' tol a cham profeta Isaías max q'anjab' cham más o menos 700 años yalji Kokolomal Jesucristo, max q'anjab' kan Isaías. Pero ta xjaq' pensar yuj Salmos, es mucho más antes todavía. Palta ay jun q'anej kayti' xhi: Ayan chotan b'ay hin watx' q'ab' ti', masantak'al heb' ajk'ul oken hoq kankan heb' yalan iqb'ej. A jun ti' alb'il kan yul tx'an Antiguo Testamento. Punto número 2, chi ja'ok yin kok'ul, ab'i, chi ja'ok yin kok'ul tol a Cristo ayton is yiqb'ej. A Cristo Dios toni. A Cristo chi ja' ok yin ko k'ul tol Dios yuj juntzan sb'i. A yet chi jab'en Hebreos capítulo 1, versículo 8, xhi q'anej ko mam Dios axka ti', Hebreos capítulo 1, versículo 8, xhi q'anej ko mam Dios axka ti' la. Sayej he Biblia, jawten q'anej ko mam Dios, Hebreos capítulo 1, versículo 8, xhi: A pax yuj cham sk'ajol tu' xin, chi yal axka ti': Hach Dios, rey hach yin tojb'al q'inal, yajaw hach. Watx' k'al chi yun ha b'eyk'ulnewi. A tzet chi yut yalon tx'an Hebreos, ab'eq: Hach Dios, rey hach yin tojb'al q'inal. Uno, según chi yal tx'an Biblia ti', xhi: Hach Dios. Y a yet chi jab'en hach Dios, rey hach yin tojb'al q'inal, lanan yallay yuj ko kolomal Jesucristo. A yet chi jilon San Mateo capítulo 16, versículo 16, xhi q'anej ko mam Dios axka ti'. San Mateo capítulo 16, versículo 16, hoq jawtej q'anej ko mam Dios. Xan max taq'wi Pedro axka ti': Hach ti', ayach ton Cristo hach, k'ajol hach cham Dios ikis, xhi b'ay. A yin castilla xhi: Tú eres el Hijo del Dios viviente. A Hebreos xhi: Hach Dios. Ahora axa cham apóstol Pedro afirmación max yal cham: Hach k'ajol cham Dios ikis. Ahora ta chi jil San Mateo capítulo 22, versículo 43 al 45, xhi q'anej ko mam Dios axka ti', San Mateo 22:43 masanta k'al 45. Palta a David tu', aq'b'il yal yuj Yespíritu Dios tol a jun Cristo tu' yajawil David yayji. Chi yal axka ti': Max yal Dios jajawil b'ay cham wajawil axka ti': Ayan chotan b'ay hin watx' q'ab' ti', masanta k'al hoq wa'kan ok heb' ajk'ul ok yin yalan haqan, xhi Dios b'ay cham wajawil, xhi David. Xan kaytu' max yut yalon kan David tol a cham Cristo syajawil yala', yuj tu' txekel tol man asannej tol yinatil David yayji cham, xhi b'ay heb'. Ay junxa tzet yetal miman yelapnoq chi jil b'ay jun texto ti', ay jun q'anej yin castilla, Señor. Y a jun q'anej Señor, ma jun b'ihej Señor, a jun ti' chi tit okoq yin jun b'ihej Adonai. Y a jun Adonai xhi el Señor, max yal cham wajawil b'ay cham wajawil axka ti'. Ayan chotan b'ay hin watx' q'ab' ti'. A yet chi jilon tzet yetal chi yal axka ti': Palta a David tu', xhi, aq'b'il yiqb'ej yuj Yespíritu Dios tol a jun Cristo tu' yajawil David yayji, xhi versículo 43. Yuj sb'i ko kolomal Jesucristo xan chi nachaj el juj kax chi jojtaqneni, chi aj kan ko tzalojk'ulal yin Jesucristo wal sik'lib'il, xhi q'anej ko mam Dios tol a yul tx'an Biblia chi jawtej ti', chi yaq' b'a testigoal b'a, xhi Dios, xhi tx'an Biblia ti'. Yet skab', el Hijo del Dios viviente. Número 3, Señor el Adonai. Y a yet chi jilon Apocalipsis capítulo 19, versículo 16, xhi axka la, Apocalipsis capítulo 19, versículo 16, xhi q'anej ko mam Dios axka ti' la: A yin spichil b'ay sat xub' a tu' tz'ib'b'il ok jun b'ihej: Reyal heb' rey, yajawil heb' yajaw, xhi. A yin castilla: Rey de reyes y Señor de señores. A yet chi jab'en jun q'anej ti', hex wuxhtaq, hex wanab'. Yin juntzan b'ihej chi b'inaj yin Kokolomal Jesucristo durante yul tiempoal heb' profetas, durante yul tiempoal heb' apóstoles, durante yul tiempoal iglesia primitiva, y jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', k'am junoq maktxel chi b'inaj juntzan b'ihej ti' yib'an, palta Kokolomal chi b'inaj juntzan b'ihej ti' yin, xhi: Reyal heb' rey, xhi, yajawil heb' yajaw, xhi ok yin spichil tu', xhi. A yet chi jab'en tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios, ay juntzan tzet yetal chi txekloj el yin Kokolomal Jesucristo, xan yuj tu' chi ja' ok yin kok'ul ayon ti', tol a Cristo tu' Dios toni. A yet chi jawten San Mateo capítulo 28, versículo 18, xhi q'anej Komam Dios axka ti', San Mateo capítulo 28, versículo 18. Max jitztej sb'a Jesús k'atan heb' yusluk'wanil, max yalon axka ti': Max aq'lay wiqb'ej yib'an masanil tzet ay b'ay satkan, k'al yib'an masanil tzet ay b'ay yul yib'an q'inal ti'. Ay jun q'anej chi b'inaj yin Kokolomal Jesucristo, xhi: omnipotencia. A yet chi jab'en jun q'anej ti', xhi tx'an Biblia ti' axka la: Max aq'lay wiqb'ej yib'an masanil tzet ay b'ay satkan, k'al yetoq tzet yetal ay b'ay sat tx'otx' ti'. A Jesucristo ay syiqb'ej b'ay satkan. Ta chon kuywitoq tzet yetal ay b'ay satkan tu', miman yayji ok satkan tu'. Miman k'apax yay ok jun yul yib'an q'inal ti' yetoq sjelanilal, palta xhi: Max aq'lay wiqb'ej yib'an tzet ay b'ay satkan, k'al yetoq tzet ay yul yib'an q'inal ti', xhi Jesucristo. A yet chi jilon Juan capítulo 1, versículo 48. Juan 1:48, xhi q'anej Komam Dios axka ti'. San Juan capítulo 1, versículo 48, xhi ko versículo axka ti' la. Yuj tu' xan max q'anlej Natanael tu' b'ay axka ti': ¿Tzet max kin oj otojtaqnen el xin? xhi. Wojtaq hach xa yet k'amto chach yawtej jay Felipe ti' yet ayach ek' yich jun te' higo, xhi Jesús b'ay. A yet chi jab'en jun tzet yetal chi yal jun versículo ti', Jesús o Jesucristo es omnisciente. K'amto k'al chi illay yin jun Natanael tu', manto yojtaqoq. Palta a Jesús xhi, wojtaq hach xa k'al ta'. Jesucristo o Cristo es omnisciente. San Mateo capítulo 18, versículo 20, xhi q'anej Komam Dios axka ti'. San Mateo capítulo 18, versículo 20. Yujtol tzan k'al b'ay ayik' kawanoq ma oxwanoq chi wajb'aj b'a yin yi'on ay b'a heb' ayin, ayin ek' yetoq heb', xhi Cristo. Ayin ek' yetoq heb', xhi Cristo. Aton jun ti' chi jala', Cristo es omnipresente. Y a yet chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios b'ay San Juan, capítulo 1, versículo 4, xhi: A yuj cham chi ji' q'inalej komasanil, a cham chi aq'on koq'inal tu', chi yaq' k'apax saq q'inal b'ay janimail. A yuj cham chi ji' q'inalej komasanil. Él es la vida. San Juan 14:6 xhi: Yo soy el camino y la verdad. Él es la verdad. Yel k'al chi yal cham. Ayex chi jilon Hebreos capítulo 13, versículo 8. Hebreos capítulo 13, versículo 8, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la. A Jesucristo ay k'al ta' ek' cham yet payxa, yetoq tinani', k'al yet yajtoq tu'. Aton jun tu' chi jal yin castilla, Cristo es inmutable. K'am chi k'expoji, k'am chi ichamb'i, k'am chi taktoq yili. Palta tol a Jesucristo ay k'al ta' ek'oq, es inmutable. K'am chi tak yili, k'amaq yili k'al. K'am b'aq'in hoq etaxtoq. Axka tu' chi yun yalon tx'an Biblia ayon. Entonces, a yuj juntzan tzet yetal chi txekloj el yin kokolomal Dios, o sea que Cristo en este caso es omnipotencia, porque ay yiqb'ej b'ay masanil. Omnisciente, porque yojtaq konab'al, yojtaq tzet chi ek' b'ay konab'al ti', k'amto k'al chi kona'oq tzet yetal, k'amto chi junoq tzet yetal, yojtaq xa Jesucristo. Y también Cristo es omnipresente, ay ek' b'ay masanil lugar. Él es la vida, a cham chi aq'on koq'inal. 5, a tzet chi yal cham yel k'al. 6, a Cristo k'am b'aq'in chi k'expoji, k'am b'aq'in hoq k'exchajoq, k'amaq, eterno cham. Axka tu' yalon q'anej Komam Dios. Punto número 3. Probada por sus obras. Tzet yetal max watx'nej, tzet yuj chi ja' ok yin kok'ul que tol a Cristo, pues Dios toni. Ayex chi jilon San Juan capítulo 1, versículo 3. San Juan 1:3, xhi q'anej Komam Dios axka ti'. San Juan capítulo 1, versículo 3. A cham max yaq'b'alnej Dios yesnen aj masanil tzet yetal, xan ta manaq yuj cham, k'am mi tzet yetal max esnelay ajoq. A yuj tzet yetal max watx'nej xhi, ta man yujoq cham xhi, k'am tzet yetal max je' watx'ji. Y ayex chi jilon Colosenses 1:17, a yuj cham xhi, xan watx' k'al yek' masanil yul yib'an q'inal ti' juj. Aton jun tu' chi jal yin castilla, él sustenta. Y ayex chi jilon San Lucas capítulo 7, versículo 48, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la, San Lucas capítulo 7, versículo 48. Max lajwi tu' xin, max yalon cham b'ay ix ix tu' axka ti': Ti' chi lajwi kan hayob'taqil heb'an, xhi b'ay ix. Ti' chi lajwi kan hayob'taqil heb'an, xhi b'ay ix. Entonces Cristo chi je' yaq'on mimank'ulal yib'an yob'taqil heb' anima. Porque a yul tx'an Antiguo Testamento, k'am junoq maktxel chi je' yaq'on mimank'ulal yib'an yob'taqil. Ta ay junoq maktxel chi ok syob'taqil yul tx'an Antiguo Testamento, pues chi je' yi'on junoq xajanb'al b'ay heb' sacerdote, porque a heb' sacerdote chi yaq' presentar jun xajanb'al tu' b'ay Jehová ko Diosal. Pero a pax b'ay yul tx'an Nuevo Testamento xhi, ayex chi jilon tzet chi yal versículo 48: Ti' chi lajwi kan hayob'taqil heb'an, xhi b'ay ix. Y ayex chi jilon San Juan capítulo 5, versículo 25. A cham chi je' yaq'on iktzoj aj heb' kamnaq. Ayex chi jilon San Juan capítulo 5, versículo 27. A ko kolomal Jesucristo chi je' b'eyk'ulnewi. Kosayej ko Biblia tinani', San Juan capítulo 5, versículo 27, xhi q'anej Komam Dios axka ti', San Juan 5:27. Max yaq' k'apax kan wiqb'ej hin b'eyk'ulnen masanil anima, yujtol ayin ton cheqb'il hin teq yuj cham xol heb' jet animahil. Max yaq' k'apax kan wiqb'ej hin b'eyk'ulnen masanil anima. A Jesucristo ay syiqb'ej yin b'eyk'ulnewi. Como punto número 6, pues a ko kolomal Jesucristo max cheqon k'apaxteq cham Espíritu Santo. Ayex kam jab'en tzet chi yal San Juan capítulo 15, versículo 26, a b'ay tu' chi jil jun maqan q'anej Komam Dios, San Juan capítulo 15, versículo 26, xhi axka ti' la: Palta ay jun hoq tit b'ay Komam Dios, aton cham Espíritu tol yel chi yala', hoq jayoq kax hoq kolwaj heyetoq, hoq hin cheqteq ayin ti', a jun tu' hoq yaq' b'a testigoal win. Ay jun maktxel hoq tit b'ay Komam Dios, xhi, hoq hin cheqteq cham Espíritu Santo. A yuj tzet yetal chi yun ko kolomal Jesucristo xin, xan chi ja' ok ko k'ul yin ayon creyente on ti' tol yel Dios ton Cristo tu', porque a max watx'nen yul yib'an q'inal, a yuj ko kolomal xan watx' k'al yek' tiempo juj, a yuj ko kolomal Jesucristo xan ayon ti' chi aq'lay mimank'ulal yib'an koyob'taqil, y a kokolomal Jesucristo también ay yiqb'ej yib'an kamich, chi je' b'eyk'ulnewi, y número 6, pues chi yala' tol a kokolomal Jesucristo max cheqon teq cham Espíritu Santo, axka tu' yalon tx'an Biblia. Ahora, chon toj heb' yin punto número 5. Probada por la adoración que le rinden. Tuton max aq'lay ayilal b'ay, ma max ok ayilal b'ay. A yet chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios b'ay Hebreos capítulo 1, versículo 6, xhi axka la q'anej Komam Dios, Hebreos 1:6. Hebreos capítulo 1, versículo 6. A yet max yi'on jay Dios sk'ajol asannej ok b'ay yul yib'an q'inal ti', max yal axka ti': Yi'okab' ay b'a masanil heb' wángel b'ay, xhi. Yi'okab' ay b'a masanil heb' wángel b'ay, xhi. B'aytal chi yal jun ti', Hebreos 1:6. A heb' ángeles max ok heb' yin ayilal b'ay kokolomal. Y a yet chi jilon San Mateo capítulo 14, versículo 33. San Mateo capítulo 14, versículo 33, xhi q'anej Komam Dios axka ti': A yet chi kam jab'eni, xhi, max yi'on ay b'a heb' ayxak'alta' ajtoq yul te' barco tu' b'ay Jesús, max yalon heb' axka ti': Wal yel ayach ti' k'ajol hach Dios, xhi heb' b'ay. Max yi'on ay b'a heb' b'ay, heb' anima, los hombres, xhi tx'an Biblia yin castilla. Ahora a yet chi jilon Filipenses capítulo 2, versículo 10. Kaytu' yutnaq Dios axka tu': Yet watx' a masanil heb' ay b'ay satkan k'al masanil heb' ay sat tx'otx' ti' k'al heb' ay b'ay yul tx'otx', a yet hoq yab'en heb' b'i Jesús, hoq ay jajan heb' masanil sataq. Heb' ay b'ay satkan, xhi. Tzetal heb' ay b'ay satkan tu', a tu' ay heb' ángeles, a tu' ay heb' querubines, heb' serafines, a b'ay satkan tu', a tu' ay cham 24 icham winaq, a tu' ay jantaq heb' creyente, heb' tol kamnaq. A jun tu' chi jaq' yin kok'ul. Tzet yetal ay sat tx'otx' ti', a b'ay sat tx'otx' ti', a tu' ay masanil anima. Tzetal ay yulaq tx'otx' tx'otx', pues a Komam Dios yojtaq tzet yetal ay yulaq tx'otx' tx'otx', xhi. Masanil a yet hoq yab'en heb' b'i Jesús, xhi tx'an Biblia ti', hoq ay jajan heb' masanil sataq, hoq yi' ay b'a heb' b'ay. Yin lajub' nab'alej, probada por la igualdad en la Trinidad. Tuton a kokolomal Jesucristo ay yalon yet, ab'i. Chi jaq' ok yin kok'ul ayon iglesia evangélica tol a Jesucristo kon chi es parte de la Trinidad. Cuando chi jab' b'inaj Trinidad, man oxwanoq Dios k'amaq, cham Dios Mamej, K'ajolej, Espíritu Santo. A juntzan ti' ak'al okoq, man tx'oq tx'oqoq yeli. A yet chi jab'en tzet yetal chi yal q'anej komam Dios b'ay San Juan, capítulo 10, versículo 30, xhi q'anej komam Dios axka ti'. San Juan, capítulo 10, versículo 30, xhi: Ayin ti' junnej animahil wayji yetoq komam Dios, xhi Jesús b'ay heb' aj Judea tu'. Ayin ti', xhi, junnej animahil wayji yetoq komam Dios, xhi Jesús b'ay heb'. Y a yet chi jilon San Mateo capítulo 28, versículo 19, y aton jun ti' ay ko base oq ayon ti', ayon chi jala' tol ay jun Dios oxwan yin jun. San Mateo 28:19, xhi: Yuj tu xin, aseq kuywaj xolaq anima b'ay junjun konob', yet watx' hoq ok heb' hin kuywomoq, che aq'kan bautizar heb' yin sb'i Dios Mamej, yin hin b'i ayin Dios K'ajolej hin ti', k'al yin sb'i Dios Espíritu Santo. Yin sb'i cham Dios Mamej, K'ajolej, Espíritu Santo. Ex wuxhtaq, ex wanab', ay chon q'anjab' yib'an jun nab'alej ti', aton jun tu' chi aq'on afirmar ko jichk'ulal xin tol a Jesucristo Dios toni. Ila b'i ay junoq waqeb' nab'alej tol chi aq'on jojtaqnej tol a Cristo Dios toni. Uno, a yul tx'an Antiguo Testamento kon chi, a Cristo max allay kanoq tol Dios k'al ta'. Y a yet chi jilon yul tx'an Nuevo Testamento, ay juntzan sb'i, max txekloj eloq, ay juntzan sb'i chi yal tx'an Biblia tol Dios toni. Y a yet chi jiloni número 3, ay juntzan sk'ulb'al, ay juntzan tzet yetal max txekloj el yin yet max ul yul yib'an q'inal ti', pues tol Dios toni. Número 4, yuj tzet yetal max watx'nej, yuj tzet yetal max yunej. Número 5, max ok ayilal b'ay. Número 6, a Jesucristo ay yalon yet, ab'i, ay yalon yet, ay sparte yin jun ch'ijon Trinidad tu' Dios toni. Ahora, hach wuxhtaq, hach wanab', tzet pax yaq'on ha kamk'ulal, tzet yaq'on ha nab'al yetoq Komam Dios? Tzet yili haq'on ok ha k'ul yin Jesucristo? Yujtol ta chon q'anjab' yetoq heb' católico, pues más wal chi b'inaj heb' tol ha wal ko txutx Malin, hach tewijoj b'ay satkan, ha wal ko txutx Malin, haton hach chotan ay b'ay watx' q'ab' Komam Dios, xhi heb' católico. Ta chon q'anjab' yetoq heb' mormón, pues heb' mormón chi yal heb' yel ay jun Cristo yel toni. Palta wal jun miman yelapnoq tol yowalil chi ko kuy tx'an Libro de Mormón, xhi pax heb' mormón. Ahora, ta chon q'anjab' yetoq heb' testigo de Jehová, ja' xin yel ay jun Cristo max jayi, max kami, palta wal tzet miman yelapnoq, pues tol chi jaq' ok ko k'ul yin Jehová. Ahora, ha pax hayon como iglesia evangélica, yowal chi jojtaqnej okoq, ay, bueno, yin nab'al hayin ti' ay waqeb'oq, ab'i, waqeb'oq, seis puntos, tol yowalil chi jojtaqnej tzet yuj chi jaq' ok ko k'ul yin tol yel a Cristo Dios toni. Kanoqab' kan yin ko nab'al, axka chi yal q'anej Komam Dios b'ay Filipenses, a yet hoq yab'en heb' tzet ay b'ay satkan k'al tx'otx' tx'otx' ti' k'al yul yib'an q'inal ti', sb'i ko kolomal Jesucristo, kax hoq ay jajnaj heb' sataq masanil, hoq yi'on ay b'a heb' sataq ko kolomal masanil. Jaq'eq jip, haq' ok ha k'ul yin Komam Dios, manchaq haq' kab'k'ulal, manchaq hetnej el ha nab'al. Ta Dios chi yaq' jun tiempo ti' hayach, ta Dios chi yaq' junxa tiempo ha sataqtoq yul junxa ab'il, jaq' servil Komam Dios, jaq'eq seguir, jaq' ok ko k'ul yin Jesucristo wal yin yel. Yunoqab' xin, hoqxa ko kuy q'anej Komam Dios juneloqxa, yuj wal Dios.